بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дукха хеттарш ду, марх маца досту техьа аьлла сагатташ адам ду, сагатташ вай ду, Дала мукъалахь, цу хӀуман тӀехь вай ладугӀуш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марх лацар, марх дастар бутт гарца аьлла долун дера, цундела ладугӀур ду вай цигахь. Кхана еаре ду, кхана еаре де ду, кхана 29-гӀа марх ду, кханалера де вай марх кхаба дезаш ду, кханалера де дӀадаьлча, пӀераскан буьйсанна вай ладугӀур ду, вайна бутт гохь, я вай тӀетевжаш йолчу пачхьалкхашкахь бутт гохь, вай марх достур ду, и дӀакхайкхадийр ду вай. Нагахь санна вайна бутт ца гохь, вай 30 де кхочуш а хилийтина, субботехь, шоьтан дийнахь марх достур ду. Нагахь санна пӀераскан буьйсанна вайна бутт гохь, бутт гина аьлла хаам хилла, вай тӀетовжаш йолчу пачхьалкхашкахь бутт гина аьлла, и хаам вайна хилахь, вай дӀакхайкхадийр ду, пӀераскан де марх досту де хир ду. Нагахь санна ца гохь, 30 де кхочуш а хилийтина, тӀаккха шоьтан де, суббота, марх досту де хир ду. Цундела ладугӀуш волчо дикка ладогӀа деза дӀадеш долчу къамеле. ХӀунда аьлча юккъера хьуна цхьа дош хьа а хезна, и бара цо аьлла, хьо дӀавахча нах кегабо цунах. Мотт-эладиттанаш, харцдерш, шена ца хезнарг хезна бохуш, нах ца кегош, тӀаккха жимма собаре вай хилчахьана, Дала мукъалахь, вай дӀачекхдовр ду. ХӀунда аьлча вай дан ца дезарг вай хьалхе дӀа аьлча, суна, кхечарна, массо а нахана паргӀат дара иза. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла и дош долуш, цунна тӀехъиккхина хьалхе ас дӀа аьлча, я марх деана бохуш дуьйцур ду, я Ӏийд дийнахь марх кхабуьйту бохуш дуьйцур ду. И ши агӀо вай дегабе хила йиш йоцуш сацо дезаш долу дела, цундела вай ладугӀуш ду, цхьа кӀезиг вай собаре хилчахьана, са а ца гатдеш, Дала мукъалахь, хаам боцуш цхьа а саг вуьсур вац, телевиденехь, радиохь, WhatsApp чохь, тӀаккха интернет-некъаца а, имамашкахула а, массо а агӀора а вай дӀа хаамаш бийр бу. Сахь даккхар ШафиӀи мазхабехь цӀена хила болуш болу буьртиг бу, иза а вай дӀакхайкхина, эггара бух болуш дерг, эггара тешаме дерг, иза, тӀаккха, цӀена хила болуш болу буьртиг бу, цуьнца сахь даккхар, иза ШафиӀи мазхабехь ду, цунна барам мел бу аьлча, 3 кийла ца кхоччуш барам бу, цунна делахь иштта, кӀезиг совдалар сагӀа а хир ду аьлла, иштта 3 кийланца сацийна ду иза. ХӀора ден тӀера шен лазарна дарбане са ца туьйсуш волчо, хӀора ден тӀера каппарат лур ду ша марх дастарна. И каппарат мел ду аьлча, иза цхьа кана аьлла ШафиӀи мазхабехь, и кана, тӀаккха, 600 грамм ца кхоччуш, 600 грамм, тӀаккха, барам бу иза. Иза жоп ду. Юха хеттарш хуьлу, ахчанца даккха мегий теша сахь, тӀаккха каппарат, и шиъ мегий теша аьлча, мегий техьа аьлча мега, Абу Хьанифат мазхабехь мега, тӀетовжа мегий техьа аьлча мега, Абу Хьанифат мазхабан тӀе а тевжина, шен лууш волчо, тӀаккха, ахчанца сахь даккха а, марх дастар закат даккха а мегар ду, иштта каппарат даккха а мегар ду, Абу Хьанифат мазхабан тӀе а тевжаш. Амма мел ду теша аьлча, церан мазхабехь, вай мазхабехь озар барам, иза баш-баш болу дера, церан сахь, закат, иза сахь доккхох ду. Цундела цунах доккхуш долу ахча Ӏа дага дӀадичи, Абу Хьанифат мазхабехь ду бохуш дерг, амма цо лаахь а ца лаахь а ахча ло боху маьӀна дац цуьнан. Цо вай санна цигахь ду церан жоп, буьртиг балар. Амма лаахь ахчанца дала мега, цунна мах бала мегар ду аьлла цо. Вай мазхабехь мегар ду ца аьлла, церан мазхабехь мегар ду аьлла. Цундела вай сацинарг дӀа, цунна барам мел бу аьлча, 5 туьма ахча цхьана стагана тӀера, цхьана сахь закат тӀера 5 туьма ахча ду, цхьана ца кхаьбначу мархина тӀера каппаратана 2 туьма 5 сом ду. Иза лууш волчунна, Абу Хьанифат мазхабан тӀе а тевжина, ахча лур ма дара ас аьлла хеташ волчунна бакъо юй техьа? Бакъо ю. Мел ду техьа? И ду. Сахь закат 5 туьма ду, каппарат 2 туьма 5 сом ду. Амма вай жоп, ШафиӀи мазхабехь долуш долу жоп, иза цӀена хила болу буьртиг бу, иза кӀа ду. Вай махкахь дукхох болчара бууш болу кхача кӀа ду иза. Дуга дала мегар дуй теша аьлла хеттарш хуьлу, дуга дала мегар ду, амма иза шолгӀа болу некъ бу. ШафиӀи мазхабехь тоьлуш болу некъ хьан шахьар чохь дукхох бууш болу кхача бу аьлла, иза буьртиг хуьлу, иза, тӀаккха, кӀа хуьлу иза. Дуга дагардина ду оцу саьхьашна юкъахь. Иза шолгӀа болу некъ бу иза. Цунна тӀе тевжина Ӏамал ян мегар ду шен лууш волчо. Оцу жоьпана тӀе тевжина. Нийят дечу хенахь, вай ас нийят ди, марх дастар, перз, закат, сайна тӀера, яра сахь, масала, яра оккхул, яра сахь хиллачу хьолехь Делан дуьхьа даккха, аьлла иштта нийят ду, вайн ма довзара. Хьуьлла тӀе тевжачу хенахь даш долу нийят муха хуьлу? Ас нийят ди, сайна тӀера, мархи, перз, закат, масала, Абу Хьанифат мазхабан тӀе а тевжина, 5 туьма ахча хиллачу хьолехь, Делан дуьхьа даккха аьлла. Иштта билгалдан деза цигахь. Хьо хьаьнна тӀе тевжаш ву, Ӏа лелош дерг хӀун ду? Юха хеттарш хуьлу, масала, пӀераскан дийнахьа Ӏийд де нисделчи, цу дийнахьа рузба тӀера долуй техьа, ца долуй техьа аьлла. Рузба тӀера ца долу. ТӀаккха мегар ду аьлларг иза имам Ахьмад бин Хьанбал ву, амма дукхох болчара аьлларг ШафиӀи мазхабехь, Абу Хьанифат, Малики, делахь вай жоп оцунца ду, Ӏийд де нагахь санна, масала, пӀераскан дийнахь нислахь, цу дийнахь Ӏийд ламаз до, цу дийнахь рузбан ламаз до.